Sekarang mari kita saksikan cerita rakyat Nias yang berjudul Dima Kafalö Aya Duha yang akan diceritakan oleh Bapak Faozisökhi Laia bersama dengan Bapak Hezatulö Nduru. So sambua maedo-maedo Kamaelsa. Lau. Nibasogu moroi ba mbuku Bapak HS Zebua. Buku andre no ibe'e khöda ba museu. Maedo-maedo si no ubaso bakha ba buku ni'andrö sambua zomasi ndra'o. Lau. Ya'ia, Dima Kafalö Aya Duha. Mubaka-baka ini. Dima Kafalö? Dima Kafalö Aya Duha. Waö-waönia simane da'e Kamaelsa. Lau. Ba kabu namada Tuha andre, no ifa'anö zinanö. So ama. Bakha ba kabunia andrö no itanö dima. Lau. No ihaogö wolölö börö Kamaelsa. Andrö dania, so mato tölu kali fölölö. No mowua Kamaelsa. Alio mowua. Umane yaŵa khöu buania, mo'ididö yaŵa bulu. Ya'e bua yaŵa Kamaelsa. Wa'oya, irege mo'awai tobali yaŵa bulu. Te aga höndrö tou ndraha. Ahöndrö tou ndraha Kamaelsa, wa'oya bulu. Lau. Tenga ulahi khöu. Lau. Niha sanörö. Na ibözi ira angi, na ihoho ira angi, andrö lakoakoi manö Kamaelsa. Huania. Hua. Momiri-miri hua, Kamaelsa. Lau. Itema ine zamu zama'ökhö. Lau. Mofanö ira. Lau. Möi ira ba dome. Orahua wamasindro banua si bohou Kamaelsa. Amada Duha no. Amada Duha. Lau. Miri furira. Ia ne mai göi tohare pa'e fauma Laosi. Lau. Ya'e yaŵa pa'e ba huku dima no ma'e Kamaelsa. Ikaka'önia bua dima no ma'e khö namada Tuha. Si möi ihaogö ilölö. Si möi ihaogö ilölö amada Tuha. Yaŵa khönia pa'e. Ibu'a-bu'a. Lau. Ikaka, ifaca-faca ba parania Kamaelsa. Ia ne ma'e göi dania itörö göi tou Laosi. Börö dima. Börö dima te khönia. Lau we. Umaehae khöna Laosi. Lau. Hana lö umaehae olofo. Olofo, iya. Obökhi bakha dönia Kamaelsa. Dörea ba wazino. Ba wazino, ya'e ba kuzino. Ifakhölö ya'e huku dima. Lau. Imane, "Yoe ba, ya'ugö yaŵa hö." I'ila pa'e. Mo'ila yaŵa pa'e Kamaelsa. Imane ba'e no ma'e, "Ya'ia Laosi hana." Lau we. Ia facau ba'e ku tou zambua gömöndrö u. Base-base dönia wa'u khödö. Ya, wökhi dödö. Lau we. Ya. Hana lö tanga. Hai. Lö ahe. Hei, na, li, beta. Ai, yaŵa bai. Iŵa'ö, ba'e. Lö yaha khödöu ba. So ama. Si fatalifusö wöi ta. Iŵa'ö Laosi. Lö ubeu. Io haroma. Lö efa khöu okhöli wödöku ba. Sedu, bai haroma ni sa'e. Io e. Na ami khöu ae alui pulu, ae alui eu pua cukala, ae alui pua cili io. Puma ciciro. Ciciro ae alui eu. Wow. Mangarö dödö. Mangarö-ngarö dödö Laosi no ma'e miri tou ia haroma. Mohalö-halö wökhi dödö Laosi. Lau, lau, lau. Ye, au feta'u. Ada manö khö. Hai wa Laosi no ma'e. Lau. Iŵa'ö cako ndra'ugö lö ba'e. U'obakha'ö khö namada Tuha. Ya'e lau wusi khö. Yai fala tau. Ta'u ia tau. Kumoko dödö pa'e no ma'e ya bala. O ku terima no ma'e khö namada Tuha. Kolana lö i'e'e liwö ina sa'o i pa'e. Alai. Yo böi. Lau. Ma i'e'e li ndra'o dania amada Tuha. Sindruhu. Hadi lö ha khö dödöu ndra'o, ya'e göi nonoku te mendena. O, so nono. So nono. Hata dania codorogö onoku. Lau. Ia ba lau lö u'opakha'ö, ba be ku cakoli kö mödrö. Ya, yaŵa kö ihö bai, tema ba ha. Ia ba lau. Ubewö sa'ö, ba soi ne dahö-dahö kue. Ngawalö. Lama kau pa'ete. Ngawalö nifalua pa'ete. Lau. Ia khö da Laosi no ma'e miri tou ba hadia dahö-dahö mö ba. Ia so. Lau. Hezo soi razi oföna rumuru atö kumoko. Lau we. Imane Laosi no ma yade. Lau. Ia ba ao ha wöhö ba. Na. Ia ba hadia? Lau, isehekö. Isehekö. Iŵa'ö oföna rumuru atö kumoko ba'e. Imanö Laosi. Imanö, föna Laosi no ma'e. Lau we. Iyo sala. Lö fa, tenga ya'ia ni'omo. Yaŵa khö pa'ide i. Iwa. Böi lau waea ba'e. Ha. Sindruhu niŵa'ögu. Oföna rumuru atö kumoko. Lau. Iolo. Hei, na. Imane Laosi no ma'e ba noa khönia hö. Lau. Tebai taetu'ö damöi ita yomo khö namada Duha. Möi ra latunö yomo. Da latatunö yomo taupa khö namada Duha. Lau. Da ya'ia zangai angetula khö. Lau e. Ya'ia u'ainehö ka Ama Elsa. Mufanö ira. Lau. Hadia ba'e ka Ama Elsa? Tenga nahania hoku keu. Sindruhu, ha. Ha ifa'ema hoku keu. Lau. Ifa'ötö bawadanö. Lö möi irugi nomo khö namada Duha. Lö hili lö. Lö hili lö raso khönia, lö hili lö bawadanö. Böi ne, hoku keu. Hoku keu ifa'ema mama no ya. Lau. Ica wö dania. Tohare ba'e yomo khö ba nomo namada Duha. Lau. Pete ba wadu. Lau. Humede ia. Lau. Iyo, e, amagu Tuha. So ra ke yomo. Lö idema-dema amada Duha. Heeh. Möi lau mörö. Andrö manö khögu. Ifuli fehede ba'e no ma'e, amagu Tuha. Heeh. So ra ke yomo. Lau. Lö idema-dema amada Duha. Bisa möi tema mumörö ia. Imane khöda ba'e no ma'e. Lau e. Da khau lau fakerau. Ya, waktu dia nak kepada, oh, yang mana akak-akaknya. Lau. Ilau ba'e fakerau. Tokea namada Duha no ma'e. Me fakerau. Me fakerau pa'e. Iyo, hadia calua? Lau. Hana so pa'e. Lau e. Möi baero namada Duha no ma'e. Ia macaufa'ö gö ia tou ba calokotö ba'e no ma'e. Na, me moso namada Duha. Me no so namada Duha no ma'e. Me no maoso namada Duha no ma'e. Iyo, ya'ugö amagu Duha. Iyo, amada Tuha. Ya'ia, yo hana tohare ndra'o. Ae, amagu Duha. Andre wa tohare ndra'o andre khöuwö. Lau e. Ya'e tou khöu bua ndrima aya kafalö. Na lö ya'o me nama'e, no ahori ia tou khöu lau si tou bua ndrima aya kafalö. Ifu. Andrö wa tohare ndra'o khöu andre ufatunö khöu. Lau e. Ma'e, börö me mafadöbi-döbi si tou ba gandrö. Lau. Umane khönia, "Talau fadahö-dahö." Lau. Uŵa'ö khönia ma'e amagu Tuha. Hezo, soi razi oföna rumuru atö kumoko. Ba iŵa'ö khögu oföna rumuru awena kumoko. Umane khönia, "Sala." Lau. Oföna sa kumoko atö rumuru. Lau. Börö na aekhu ia tou. Lau e, haiwa. Kumoko ua, ba awena rumuru-rumuru misa ba pulu keu. Lau. Imane amada Duha no ma'e khöna. Heeh. Iŵa'ö sala wökhötö ba'e. Atulö wö niŵa'ö Laosi. Lö fao ia ba dödö pa'e lö? Lö fao ia ba dödö pa'e no ma'e. Lau e. Oföna wö rumuru atö kumoko. Yö tenga, tenga amaku Duha. Ai, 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 abi hapa. Sala hö amaku Duha. Uwati made wa amaku Duha. Na aekhu tou, göna tötou ba danö, kumoko uŵa'ö. Ba owena na tekalö iade rumururu. Yaŵa khö pa'ede. Imane khönia amada Duha, böi futa zindruhu. Zindruhu. Böi lau waya zindruhu wö Laosi. Lau e. Yö he amaku Duha. No wö maetu'ö ma'e. Na haniha zi kala wö dania ba gotalua made, ba bali'ö ia diwou. Akha-akha ba'e ha. Ya'e wö ndra'o. Lau e. Muafo, ku bai jate nonoku. Sindruhu. Laosi kihi wö amaku Tuha ata. Ata böhö, mufanikha hö. Osili'ö idanö. Awö ndra'ote. Bali'ö wö diwou ndra'ote amaku Tuha. Lö wö fanikha kunia. Töla manö. Ba monönö na sanoro dödö bani. No, no, no. Onoku te, ya orahania codorok. Lau e. Iyangera-ngeraigö amada Duha. Ai, masuakania göi. Na, lau. Ia iya. Ai. U'atö pa'ede, ubali'ö ia diwou. Lö. Mokhöli-khöli na rökuli. Ba na Laosi kihi dre ata böna. Rumiriri, ba kalitö na ubeaŵa ba palangana. Ica wö dania ha kama'e. Fatua iyangera-ngeraigö hö amada Tuha, motohare Laosi. Lau e. Ao ara ya ma'ifu börö itörö meke. Börö i'osisi si huno si lö bölözi khö Zamolo ka Ama Elsa. Ya'ia hö. Oya lala itörö. Ihene-hene. Situ. Ifaigi-faigi huno si sökhi si lö bölözi. Si lö fama'ala. Si lö fama'ala. Lau. Imane wa'ae ne khöda Laosi no ma'e. Amaku Tuha, so ndra'ugö yomo andrö? Yö so. Aia hö, ba so ia yomo, lau. Yö yomo. Na. Yö e atau ndra'o wö. Hana, ha. Börö khöu zi kelo nasu ndrö. Lau, ania dina, na. Ba so khönia, so ba nai nono nasu ndrö khöu, böi bulö. Kai nono nasu, namada Tuha. Toi nono nasu namada Tuha no. Lah. Yo, ya, iko nono nasu ndra bai bulö. Lawe. Atau dong, yo. Lö, yo, ayo möi ba. Lau. Möi kumo ia yomo khöda Laosi no ma'e, möi ia yomo. Lau. Mo kö ingai kö ia no ma'e ba baku-baku ba'e no ma'e. Weda dao. Weda dao. Lau. Imane Laosi no ma'e te, ya'ugö ine ha ba'e. Tokea ia. Tokea ia. Kubai na asu ndra khö namada Tuha. Lawe, lö tecucu dödö ba'e no. Imane dania ba'e no ma'e andre. Ica wö amaku Tuha. Wa'osilö yaŵania. Oh. Ibali'ö asu ndrao. Ifesoko dödö namada Tuha. Ifesoko dödö namada Tuha no ma'e. Lawe. Ica wö dania. Lawe. Imane wa'inia amada Tuha. Lau, hana tohare ndrökö Laosi? Lau. Yö ba te no wöi ifatunö khöu ba'e amaku Tuha. Wa ya'aga andre ma'e, mofalukha tou ba hoku ndrima khöu. Lau. Ba no malau fadahö-dahö lö aetu, andrö wa ufeta ndra'aga ba gandre. Lau. Yö, amada Tuha no ma'e, ba hadia dahö-dahömi? Yö dahö-dahö pa'e ndre wa imane khöku. Hezo so irazi oföna rumuru atö kumoko. Lau. Ba umane khönia amaku Tuha. Oföna rumuru atö kumoko. Ba yö khöku tenga. Yo föna sa kumoko atö rumuru. Umane khönia fasala. Lawe. Mo i'anema'ö li amada Duha. Börö no masu ba dödönia, akha nilau pa'e no ma'e. Lau. Imane khöda amada Duha no ma'e khö Laosi. Iwö, sindruhu wö niŵa'ö pa'e Laosi. Oföna wö kumoko awena rumuru. La. Yoe amaku Duha. Lawe. Angeraikö wehedemö, hadia lö sala ndra'ugö? Lawe. Oföna wö rumuru atö kumoko amaku Duha. La. Yo lö sala ndra'ugö. Yo böi lau waya amaku Duha. La. Me iŵa'ö-ŵa'ö fawu'a li ira Laosi no ma'e amada Duha, möi zuzu khönia nasu no amada Duha. La. Lagohi Laosi no ma'e, ya lö mola ra'u. Ma, lawe. La'ohe yomo khö namada Duha. Lau. Itatawi amada Duha, Laosi no ma'e andre. Faumarosö. Faumarosö. Ufani kenapa'e no ma'e mekeke ia? Wai, ana wakö. Wakö. Lawe. Ica wö yö dania kamai. Ya iwa omuso dödö namada Duha no ma. Jua ki. Ye wa ukalito. Jua ke wo. Ibe ba khapalanga kamalisa. Ibe yaŵa idanö. Lau. Me moaŵa itatawi, ibe yaŵa. Lau. Ya, idanö ya lö. Mamarö-marö, wa'au mo, motuo tuda na. Lawe. Itolö-tolö kilonia amada Duha. Lawe, sindruhu wö. Ihalö harui faliko-likoi yaŵa. Lau. Faliko-likoi, lau, lau. Na fakölö-kölö wa'aso. Lawe. Me ifaliko-likoi. Lau. Ya lö momamo kapu'u si'u-si'u Laosi no ma'e. Lawe. Lawe. Okö na khabahör namada Duha. Mate ama. Lau. Me no könö umao namada Duha, ya mitolo. Mitolo. Eso ama. Mitolo ila dan. Sindruhu, dan samarö-marö. Iya. Umi fa nono wobarahao kamai. Lawe. Lau hadia cikali. Tokea ira. Tokea ira. Lau. Lafahu. Lawe. Lafehede khöni wo'omo namada Duha. Buluti. Buluti. Lau. Tohare. Kaweda. Kaweda buluti. Lawe. Iŵa'ö anadu. Lawe. Yo no ikana höröku bubu Laosi. Lau. Laba ya wilami. Jakö udania kamai. Lawe. Yo hana, ya mau faduhu'ö waya. No ufuta sindruhu. Andrö ba iboke ba höröku bubu Laosi. Andrö me no orahu nono wobarahao kamai lisa. Lau, lau, lawe. Andrö ialaha. Amada. Amada Tuha no ma'e andre. Andrö iŵa'ö dania kamai lisa. Lau. Ba wolakha'önia. Heeh. Ya lö sökhi lala niha samuyu'ö sindruhu kamai lisa. Lau. Ya lö isöndra wa'ohahau dödö. Sandrohu fa'aurinia. Ba ya lö moraha ia ba danö. Ba ya lö sökhi lala wa'amatenia. Lö aosa. Andrö molakha'ö namada Tuha. Molakha'ö namada. Börö me möi. Börö me no ifaduhu'ö waya, no ifuta sindruhu kamai. Ba ira soi ki wafö khö, ira me ikana ya. Wafö khö ya no. Bu Laosi no ma'e. Andrö, wa'ö, wa'ö. Dima kafalö, kafalö aya Duha. Demikian cerita rakyat Nias yang berjudul Dima Kafalö Aya Duha yang telah diceritakan oleh Bapak Faozisökhi Laia dan Bapak Hezatulö Nduru. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Terima kasih.